Planti dai pinis long Bougainville Crisis. Ol i stopim traibol pait long Hailans. Sevim laip bilong planti manmeri pinis. No gat gutpela